जय सेवा, नन्ना मंगा विषमराव, जंगुबाई चैनल। मावा आदिवासी आत्मगौरवम, आदिवासी ग्रामाल्कु सुधरमायना अनि आदिवासील्कुन सेवा कीवले नावा लक्ष्यम। तानलासी जंगुबाई चैनल तुनु मीमट समदिरे सब्सक्राइब कियाना, शेयर कियाना, कमेंट कियाना, लाइक कियाना इंजेरे वेहचेरे, नेंडु बतल इत्तेके टॉपिक मुख्यंगा AI। AI इनवल उंदी पूना टेक्नोलॉजी वाता। इदि टेक्नोलॉजी बारितेके नेंडु फोन वाता, फोन वात पजा इनके नेंडु वीडियो सूडवच्चु, वीडियो, ऑडियो, अलार्म, टाइमिंग, इंके TV सोडिता, समदि सोडिता, इंके फोन दगना मरटु समदि सूडिसेर मंतट, लोकेशन समदि समदि फोन वाड़कसेर मंतट। अद्वेसे मरट गिरे नेक्स्ट इदु AI तगा मात्रम कंपल्सरी मरटु इगे पट्टु सेल्वे होते मात्रम कंपल्सरी नाडी, बोरैते करियर मंतायो, ऊरु बोरैते जॉब्स मंतारो, उद्योगाल्कु बोरैते इनके कीसेर मंतारो, ऊरुकुन कंपल्सरी नाडी नष्टम वायवाल अवकाशम मंता। ऊर उद्योगाल्क गिरे, इनके बहानो कोंदर टीचर्स आई, बोरे उद्योगस्तुल आई, ऊरुकुनु कंप्यूटर स्किल्स सेल्वे होतेके, बावे सेल्वे होतेके प्रॉब्लम बहान वांता। अद्वेसे AI इनवालु नॉलेज सेल्वे होते मात्रम कीसेर बोरैते जॉब्स मंतेर ऊरुकुन नाडी प्रॉब्लम वांता इंजेरे वेहचेर मंतोर। बतल इत्तेके AI इनवालु अकाउंटिंग नागा आई, फाइनेंस आई बोरैते उद्योगुल्कु, बोरैते एनालिस्ट मंतेरो ईर समदिरे मारियाना इंजेरे अध्ययनाल्कु, निपुणुल्कु, रिसर्च वेहचेर मंता इंजेरे वेहचेर मंतेर। बारितेके कोर्स पूर्ति आतेके, उंदी, इदि बद्दे मनी कोर्स कंप्लीट कीतेके मरट बत्तेर उंदी उद्योगम वातेके चोकोट मनंत इनवालु। इंगे अगटलके मावा करियर, मावा जीवितम मस्त बिंदास मनंता, मस्त चोकोट मनंता इंजेरे मरटु कालम सोडिता। बारितेके नेंडु बद्द उद्योगम वाता इंगे जॉब कीसेर मत्तेकेने मावा मरट बेफिकर मंदवच्चु इनवालु कालम सोडिता। इदु AI युगम आंदु। AI युगम आंदु, बास तेन्कु अदनपु इत्तेके एडिशनल गा अर्हतल्कु मत्तेकेने मरटु मनुगड इनवालु, मरट स्किल्स, नैपुण्याल्कु मरटु करिवेसोत्तेके केर कीयवसोत्तेके मावा उद्योगम बद्दैते मंतायो, अदु उद्योगम ना भरोसा मुख्यंगा बवैतेके लेक्कल कीवल बवैते मंतांगो, तान तोड़सो कुस्ती पीवलिक बवैते मंतांगो। इंके अकाउंटेंट आई, आर्थिक चिक्कुल्क बवैते उद्योगाल्क मंतांगो। भविष्यत्तुनगा मुन्ने सोंदन इत्तेके भिन्न कोणाल्कनगा विश्लेषण कीवल अवसरम मंता। एनालिस्टक बोरैते मंतोरो, इद रंगमनगा बोरैते मंतोरो ऊरु, निपुणुल्कु, मेधावुल्कु सूचनल्कु सीसेर मंतोर, बतल इत्तेके AI पै पट्टु मत्तेकेने, साधिस्तेकेने मरटु चोकोट आलोचनते डेटा बदैते मंता तानकु आधारंगा मरटु विश्लेषण किया परतेकेने भविष्यत्तगा मरटु मुन्ने सोंद परंतटु, मंद परंतटु इंजेरे वेहचेर मंतेर। सेल्वे सोत्तेके AI मीवा उद्योगमुनु बदैते मंतायो तानु भर्ती कियो, बति अदु टेक्नोलॉजी तुनु बहान उपयोगिंचना इनवलु बोरैते करेमासी मंतोरो ओरु मीवा स्थानमुनु कंपल्सरी हेसुरु पेट्टे इत्तेके मत्ता स्थानम गिरे सोडियन लासी अवकाशम मंता इंजेरे हेच्चरिका जारी कीसेर मंतोर। बतल इत्तेके सपोज इंके नन्नु जॉब कीसेर मंतोन, बति दुसरोनकु AI बदैते टेक्नोलॉजी मंतायो, सांकेतिक मंतायो, ओनुकु टावा मंता, ओरु बतल कींतोर इत्तेके मा उद्योगम बदैते मंतायो, तान कंपल्सरी माकु वर्क वायो काबट्टी ओन कंपल्सरी सीयलागर। ओर वर्क कियलागर काबट्टी कंपल्सरी मा उद्योगम सोडियन लासी गिरे अवकाशम मंता इंजेरे वेहचेर मंतोर। ई परिस्थिति इंके ऑलरेडी मोदले, कोंदर्क वेहचेर मंतेर इत्तेके AI टूल्स नु बहान वाड़ना, मरट बहान यूज कियना इनवलु ऑलरेडी स्टार्ट कीतेर। पनि भारम ते कामना भारम कम्मे आंता अनि क्लाइंट कु बोरैते मंतोरो ऊरुकुन मरटु वेले सेवा कियन लासी अवकाशम मनंता। बारितेके AI इनवल बतल इत्तेके वर्रोर 10 जन कीवाल गिरे वर्रोर किया परांतोर अनि 2-3 गंटा लागवाल गिरे 1 गंटाते लागंता। ते आतल परिस्थिति वाता, नेंडु बगा सूड़ा इद्दे गोष्टी वड़कसेर मंतेर, बतल इत्तेके निपुणुल्के आयो, अकाउंटिंग, फाइनेंसेस बवैते रंगाल्कु मंतांग AI वाड़कम जास्ता आसेर मंता इंजेरे अध्ययनाल्कु वेहचेर मंता इंजेरे वेहचेर मंतेर। डेटा रेल्स इनवलु फाइनेंशियल प्लेटफॉर्म इनवल बद्दैते मंता तान ऊरु विश्लेषण कीतेर इत्ता। ऊरु प्रकारमु फाइनेंशियल रंगमलोनि उद्योगाल्कु बवैते मंता AI, मशीन लर्निंग कंपल्सरी मंदलागर इंजेरे इत्तेके AI लर्निंग इत्तेके AI तुन कंपल्सरी मरि करियलागर इंजेरे वेहचेर मंतेर। మందలాగర్ సెలవే సొత్తెకే 25 సంస్థలు, సెలెతెకే 35 శాతానికి 25 తక బవైతే మంతంగ, 31% గిరే బడెమాయిల అవకాశం మంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్. అకౌంటింగ్ పాత్రలకు సంబంధం బవైతే మంతంగ, AI మంతంగ, అవ్ దాదాపు 18 తల్ తే 30% ఇన్కే పెరుగుతా బరే. అని చీఫ్ ఫైనాన్స్ ఆఫీసర్ ఉద్యోగాల్కు బవైతే మంతంగ, AI వాడకం ఇన్వలు కంపల్సరీ ఇంజెరే, అర్హత ఇంజెరే 27% కంపెనీ వెహ్చెర్ మంత. అని National Bureau of Economic Research నివేదిక బతల్ వెహ్చెర్ మంత కి, AI ద్వారా లభించే ఆదాయ ఆధారిత ఉత్పత్తిక లాభాలు 2020 తక పోలిస్తెకే ఇద్ సాల్‌దగా ఉండే జాస్త అవకాశం మంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంత. అహనే ప్రస్తుతం ఉద్యోగుల్కు బోరైతే మాన్యువల్‌గా కామ్ కీసెర్ మంతెర్, అవు దాదాపు 30 తల్ 45% వరకు సమయం బద్దైతే ఏత్నుంగు, అదు ఇద్దే AI కీసెర్ మంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్. ఇంజెరే పియర్స్ ఇన్వల్ నివేదిక వెహ్చెర్ మంత. మెకిన్సే సర్వే బతల్ వెహ్చెర్ మంత ఇత్తెకే, మొత్తం ఆర్థిక రంగంనగా 42 పనుల్కు బవైతే మంతంగో, AI ద్వారా ఆటోమేటిక్‌గా కియవచ్చు ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్, 42 కామ్కు. తే ఇదు విషయంనగా ఉద్యోగుల్కు బోరైతే మంతెర్, ఊర గుండెతగ రైలు విచ్చెర్ మంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతోర్. అకౌంటింగ్ రంగంనగా AI మార్కెట్ విలువ దాదాపు 2031 నాటి ఇత్తెకే అంటిత్కు 12.52 బిలియన్ డాలర్లకు దాంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతోర్. తే తేన్ బతల్ కియాన ఇత్తెకే, ఈ రెండు రంగాల్కు బవైతే మంతంగ, ఉద్యోగుల్కు అవశ్యకులు బోరైతే కంపల్సరీ తేదలాగర్, నర్మ్సే మత్తే జమ్మ ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతోర్. అహనే AI కోర్సులు నేర్పిస్తాం, ఉద్యోగ అవకాశాలు కల్పిస్తాం అంటూ మార్కెట్లో, ఇత్తెకే AI కోర్సు సీంతం, AI ఉద్యోగాల్కు సీంతం ఇంజెరే మార్కెట్‌నగ రకరకాల సంస్థల్కు నేండు పుట్టగొడుగుల పుట్సెర్ మంత. అగ్గ గిరే బవైతే చొకొట్న AI అకౌంటింగ్ సాఫ్ట్‌వేర్ ఇత్తెకే బతలో మంతంగ, అవ్కున్ మరట్ కరికీసినే chartered account, data analytics, programming, cyber security అంశ బవైతే మంతంగ, అవ్కున్ పుర పట్టు సాధిస్తెకెనే మరటు చొకొట్ మనంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతోర్. ఇద్ కాలమున్ అనుగుణంగా ఇద్ సాంకేతికత బద్దైతే, టెక్నికల్ బద్దైతే మంతయో, భవిష్యత్‌నగా మరటు ఇదు సలహా సియాన్ లాసి గిరే వెల్లే కామ్ సీంత. AI అకౌంటింగ్ సాఫ్ట్‌వేర్ ఇన్వలు AI మెషీన్ లెర్నింగ్‌ను కలిపి మొత్తం ఆర్థిక ప్రక్రియలను మొత్తం చేంజ్ కీంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతోర్. ఫైనాన్స్‌ను గిరే, ఇన్వాయిస్‌నే ఫైనాన్షియల్ స్టేట్‌మెంట్ గిరే మరటు ప్రాసెస్ కీంత, అహనే లావాదేవీలకు వర్గీకరణ కీంత, ఖర్చుల్కు ట్రాక్ కీంత, ఖర్చులు బతలాతం బహనాతం ఇన్వల్ గిరే కీంత. ఆర్థిక నివేదికలు బవైతే మంతంగో అవు వెహంత. ఈను మొదలే అదు వెహంత ఇత్త. ప్లానింగ్ తయారు కీసి వెహంత, మన లోపల్కు బతల్ మంతంగ ఇన్వల్ గిరే వెహంత. మొత్తానికి ఉద్యోగుల్కు బోరైతే మంతెర్, ఊరు ఉద్యోగుల్కు కామ్ కీవల్ బద్ద ఇత్తెకే జర తేలిక, ఇత్తెకే వెల్లే ఈజీ ఆత. బతి తేన్ తోడ్సో టైం గిరే మాక్ ఆదా ఆత, టైం వేస్ట్ కియాన్ లాసి అవకాశం సిల్లే. తే నేండు ఇదు ప్రతి ఉద్యోగి అని బోర్ గిరే కంపల్సరీ పూన టెక్నాలజీ కరియాన్ లాసి, అప్డేట్ ఆయాన్ లాసి అవసరం మంత. కంప్యూటర్ స్క్రిప్ట్ అవసరం ఇంజెరే అస్కే, కంప్యూటర్ నాలెడ్జ్ అవసరం ఇంజెరే అస్కే ఇత్తెర్. గతంనగ ఇత్తెకే, CAలో కూడా దాదాపు 100 మార్కులు ఇంకే ఈతలు అస్కే మత్త. కాబట్టి నేండు కంపల్సరీ AI ఇన్వలు అవసరం మంత, నేండు బగ గిరాయి తేన్ కరివల్ మంత ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్ నిపుణుల్కు. తాన్ లాసి మావ గోండ్వానా సమాజ్ అభివృద్ధి ఆయన, గోండ్వానా సమాజ్ మావ ఆత్మగౌరవం. తాన్ లాసి, మీ లాసి, మీ సేవ కియాన్ లాసి నన్న మీ మంగం విషంరావ్ వెహ్చెర్ మంతోన్. కాబట్టి జంగుబాయి ఛానల్‌తును సబ్‌స్క్రైబ్ కీమ్టు, షేర్ కీమ్టు, లైక్ కీమ్టు. జై సేవ.